Бур лун. Эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева. И гӧсьт тайӧ шылада драма театрын актриса да мойдысь Ангелина Смирнова. Бур лун, Ангелина. Бур лун. Медводз кӧсъя шуны аттьӧ, мый локтін миян студияӧ. Ме тэнӧ шуи мойдысьӧн, эг прӧста сідз. Сы вӧсна мый тэ таво пӧртін олӧмӧ зэв интереснӧй проект, коді шусьӧ «Аудиомойдъяс медся ичӧтъяслы», да, рочӧн кӧ, «Аудиосказки самым маленьким», да? На коми языке. На коми языке, да. Вот тайӧ проектыс, кӧні лыддьӧны йӧз сказкаяс, мойдъяс, и тэ верман тайӧ мойдсӧ кывзыны. Кывзыны кутшӧмкӧ, ог тӧд, телефонын, компьютерын, нӧшта кӧнкӧ. И тайӧ зэв интереснӧй проект, сы вӧсна мый, ог тӧд, комиӧн татшӧмыс вӧлі эз, гашкӧ и вӧлі. Да, дерт, наверно, вӧліны. Наверно, вӧліны, но колӧкӧ эз, но эз именно сійӧ мойдъясыс, кодъясӧс ме бӧрйи, либӧ найӧ вӧліны гижӧмаӧсь эз профессиональнӧй артистъясӧн. Миян проектын уджалісны профессиональнӧй артистъяс, мойдісны, мойдӧ гӧтнам. Вот. Но медводз проект йывсьыс. А кыдзи тайӧ проектыс тэныд локтіс юрад? Кыдзи тайӧ? Но ме часто нылуклы включайті роч аудиосказкаяс. Сы вӧсна мый вот аудиосказкаяс, да, висьталӧны, мый ми ӧні привыкнитім видзӧдны мультикъяс сӧмын, например, челядьлы, да, включайтны мультикъяс. А сійӧ жӧ мырдӧ кагаыслысь позянлун рисунокъяссӧ аслыс воображайтны, да, придумывайтны. Да, да, да. Аудиосказкаяс, вот кор мамыс мойдӧ, либӧ кор кӧть нин включитан аудиосказка кадыд, кӧть нин да, вот, да, кагаыдлы мультик пыдди. Сылӧн эм позянлун аслыс рисуйтны сійӧ серпасъяссӧ, воображайтны сійӧ сказочнӧй мирсӧ, да. Вот. Рочнас ме сійӧс часто вӧлі включитла кагуклы. И думайта, что мыйла коминас абу, ме коминас быттьӧкӧ старайтча лыддьыны сэтшӧм. Вот. Думайта, мыйла коминас абу, сідз бы включитны, нӧшта кытӧнкӧ позянлун коми кывсӧ кагаыдлы карын, да, впитывайтыштны кытыськӧ. Вот. И да, чужис эм мӧвпыс, ме буретш пырӧдчи СТД, Союз театральных деятелей, котырӧ. Вот. И артмӧ, мый судзӧді сэтысь стипендия. А найӧ отсалӧны, артмӧ, пӧртны олӧмӧ кутшӧмкӧ, шуам, творческӧй проектъяс, да, артистъяслы? Артистъяслы, йӧзлы, кодъяс пырӧдчӧны Союз театральных деятелей. Сэні не сӧмын артистъяс, и художникъяс, но йӧз, кодъяс театральнӧй деятельность, театрын уджалӧны, да, йӧз. Ага. И да, гашкӧ, телевизор видзӧдысьяс тшӧтш лоӧ тайӧ интереснӧ. Юалӧмыс, ыджыд сьӧм сэні сетӧны, мый позьӧ, артмӧ, пӧртны олӧмӧ кутшӧмкӧ проект? 72 000 артмӧ. Но тайӧ абу ыджыд сьӧм. Но чайта, мый татшӧм ичӧтик проект вылӧ сійӧ тырмымӧн, некодӧс он быттьӧкӧ уджӧд, да, и артмӧ, эм позянлуныс профессиональнӧй тайӧ ставсӧ вӧчны. Но, то есть не на коленочках быттьӧкӧ гижӧдавны, да, а именно звукорежиссёр миян вӧлі проектын, коді быд паузаяс выверяйтіс, лишнӧй вдох. Ну, то есть мед сійӧ вӧлі качественнӧй продукт. Профессиональнӧй техника вылын ті тайӧс гижинныд. Да, да, мед вӧлі сійӧ качественнӧй продуктыс сідз. Но тэ шуан, да, артистъяс лыддисны. Тэнад уджъёртъяс шылада драма театрысь артистъяс, верно, да? Да, сідз. Ме дась ставнысӧ найӧс лыддьыны, тайӧ Галина Подорова, Андрей Епанешников, Елена Чувьюрова, Александр Канев, шыладсӧ, нӧшта татӧн миян эм шылад, кодӧс гижис Александр Ветошкин, и гижис сійӧ шыладсӧ именно тайӧ проектыслы, вот, ну, коми национальнӧй инструментъяс вылын. И ме уже висьтала нин, бур сыын, мый быттьӧкӧ быд мойдлӧн эм аслас кутшӧмкӧ ру тайӧ музыкальнӧй сопровождениенас. Ми вӧчим жӧ неыджыд роликъяс тіян аудиосказкаясысь, да, тіян эм сэні ичӧтик оформление, серпас ли мый тайӧ, тіян эмблема аудио, да, да, да. И ми сы картина улас, серпас улас пуктім тіянсьыд аудиомойдсӧ, и ми режиссёрӧс кора миянлы пуктыны, медым телевизор видзӧдысьяс тӧдісны, мый йылысь ми сёрнитам. Руй, руй, кытчӧ нӧ тэ ветлін, руй, руй, кытчӧ нӧ тэ ветлін? Чипанӧс корсьны. Кутшӧм нӧ чипаныд? Кӧнтусь сера. Руй, руй, кытчӧ нӧ тэ ветлін? Руй, руй, кытчӧ нӧ тэ ветлін? Порсь корсьны ветлі. Кутшӧм нӧ порсьыд? Зарни шӧтя. Кыдз мультфильмас «Вашу маму и тут и там показывают», да? Тайӧ тэ. Тайӧ ме, да, тайӧ менам гӧлӧс. Ага, «Руй-руй», тайӧ, ме помнита тайӧс, мойдсӧ, кыдзи менам баб, прабаб менам мойдіс «Руй-руйсӧ». Кор бать-мам сэні гожӧмнас кӧнкӧ видзӧдлӧны, кӧнкӧ уджалӧны, вӧліны, миянтӧ колисны баб дорӧ, пӧрысь баб миянӧс видзис, и луннас сылы окота узьны, сійӧ кайис пач вылӧ, да, сэні, миян шуӧны сэні Южмаын пода пач, под вылӧ, да, паччӧр, да. Сійӧ сэтчӧ кайис узьны, менӧ тшӧтш босьтіс, вот, узьыштчӧ, волыштчӧ, да. И сійӧ меным лыддис мойдъяс, и тайӧ «Руй-руйсӧ», «Руй-руй, кытчӧ ветлін? Руй-руй, руй-руй, руй-руй». И ме помнита, кыдз ӧні, ме ичӧт кага куйлі, и сэні юася: «Мый нӧ помасис? Оз нӧ помасьны?» Да, мый нӧ садьтчис? Коді сійӧ руй-руйыс? Коді сійӧ руй-руйыс? Да, и зэв уна юалӧм тэнад чужӧ ичӧт кагалӧн, и тэ сэні, да, аслад юра серпасъяс чужӧны. Кыдзи сійӧ руй-руйыс? Но руй-руй кутшӧм существо? Вуджӧдчӧ тайӧ руй-руйыс? Кыдзи ньӧжмыд морт. Ну, то есть, да, оз вуджӧдчы, но сэтшӧм сноскаыс, например, сэтшӧм вӧлі, ньӧжмыд морт просто. Да, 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 но мойдӧ жӧ оз шусьы, морт сійӧ или вот. Сы дорӧ юасьӧны, сылысь сӧмын юасьӧны, да, кытчӧ тэ мунан, мый тэ вӧчин, мый тэ вайин, мый тэ аддзин, и сідз водзӧ. И тайӧ кагаыслӧн, буракӧ, вот тэ шуан, мый тайӧ отсалӧ кагаыслы сӧвмӧдны фантазиясӧ ли мый, да, велӧдӧ фантазируйтны, велӧдӧ тайӧ серпасъяссӧ юрас рисуйтны. Аслыс, да, аслыс думыштны сійӧ мирсӧ, да, кутшӧмкӧ скат. Да, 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 и ме помнита, сійӧс менам сійӧ юрас, сійӧ кутшӧмкӧ существо, сэні морт ли мый ли, руй-руйыс, коді котӧртіс татчӧ, котӧртіс сэтчӧ, да, вайис тайӧс и вайис сійӧс. И, буракӧ, юрын менам, да, тшӧтш тайӧ мультфильмъясыс, мультикъясыс олісны, чужисны. А тані нӧшта на и шылад олӧ. Да. И шыладыс тіян сэтшӧм, национальнӧй инструментъясӧн тшӧтш. Да, дзик ставсӧ Александр Витошкин ачыс мӧвпыштіс шыладсӧ, ачыс гижис, ачыс ворсіс. Сэтшӧм, да, и ставыс национальнӧй инструмент. Артмӧ тайӧ сэтшӧм, кыдзи шуны, тайӧ эмӧсь, да, концертъяс, кӧні электроннӧй, да, музыка, а эм кӧні ловъя музыка, ловъя оркестр. Тані тіян, артмӧ, тшӧтш кутшӧмкӧ ловъя оркестр, национальнӧй. Да, но и инструментъяс. Сійӧ, дерт жӧ, отсалӧ, мыйкӧ керны, сійӧ, вот сійӧ коми русӧ, да, кыдзкӧ видзны. И став сьыланкывйыс ӧд дзик ӧтик пӧлӧсысь руй-руй кӧч, ну, то есть кык-куим нота вылын, но кыдзи сёрнитісны, сідзи сьылісны. Вот. И зэв ёна мичмӧдӧ, дерт, тайӧ шыладыс. Интереснӧ. И тэ вот шуан, мый кӧсйин либӧ мӧвпалін, мый тайӧ лоӧ став шыладыс, став мойдыс ӧти шыладӧн. Да. Артмӧ ставыс. Ну да, ме чайта, мый кыдзкӧ быть, кутшӧмкӧ лоас зарисовка водзас, тры-ды-ды-ды, сказка заводитчис, сказка помасис, и бара кутшӧмкӧ музыкальнӧй, шуам, оформление помас. А Александр Анатольевич сьӧлӧмсяньыс сэтшӧма пыртчис, мый быд мойд дорӧ аслыс аддзис кутшӧмкӧ ассьыс подход, ассьыс ру. А миян локтіс юалӧм, Светлана Макарова юасьӧ зэв бур юалӧм. Кутшӧм муса чача пызан вылын? Ме дзик вунӧді тайӧ чача йывсьыс, да. Тайӧ збыль муса чача, Светлана, да. И талӧн чачаыслӧн эм гусятор. Тайӧ чачаыс Ангелиналӧн нылыслӧн. Да, тайӧ миян... вӧчис Тигруля, да, нима? Женя Абибулаева. Да, сійӧ вот вӧчис. И ог восьты тайӧ гусяторсӧ. Ладно. Бӧрынджык нин уна висьталам, кутшӧм гусятор эм. И ми сійӧс, да, висьталам. Абу просто сідз тайӧ чачаыс миян пызан вылын. Шуам, мый Ангелиналӧн ичӧт нылыс тшӧтш миян студияын, ну, абу дзик студияын, студия сайын, да, сійӧ, кыдз шуласны, за кулисами. Сійӧ тэнад ребёнок закулисья, да? Ну, артмӧ сідз, кыдзи уна актёрскӧй семьяяслӧн кӧнкӧ артмӧ, да. Ага. И тані тшӧтш тэ локтін веськыд эфир вылӧ, и сійӧ миян талун быть лоас, артмӧ сідз, аппаратнӧйын, да, пукалӧ, видзӧдӧ мамсӧ. И экран пыр. Да, надеюсь, оз бӧрд. Ну, миян ведь тайӧ оз кыв, ставыс сідзкӧ пыр. Водзӧ вот сёрнитам проект йылысь, и тэ шуан, мый пырӧдчисны артистъяс. Кутшӧм руӧн найӧ пырӧдчисны? Мый найӧ асьныс висьталісны, да, сы вӧсна мый ӧтитор тайӧ сцена вылын ворсны рольяс, а мӧдтор нин тані ворсны, кор тэнӧ оз аддзыны, но тэ тшӧтш гӧлӧснадыд ворсан. Меным зэв нимкодь, мый ставӧн найӧ, унджыкыс нин народнӧй артистъяс, да, Коми Республикаса, и мый найӧ зэв сьӧлӧмсяньыс, кажитчӧ, мый сэтшӧм ичӧтик тор дорӧ, да, матыстчисны, и зэв нимкодь, мый кор найӧ локтісны гижнысӧ, найӧ вӧліны дасьӧсь, оз просто, да, бумагасянь лыддьыны сразу, а аддзисны кутшӧмкӧ характеръяс, коді кыдзиджык сёрнитӧ, коді кыдзиджык сьылӧ, и чайта, мый тайӧ найӧслы тоже вӧлі зэв интереснӧ видлыны асьнысӧ татшӧм мойдысьясӧн. Вот. Но найӧ кутшӧмкӧ бӧрйисны асьныс мойдъяссӧ, либӧ тэ сідз, тэ тайӧс вӧчан? Ме ачым вӧча сійӧ распределениесӧ, ачым бӧръяла, сы вӧсна мый уже квайтӧд во нин уджала наяскӧд ӧтик театрын, и, ну, быттьӧкӧ аслам кылӧм серти шыӧдча на дорӧ. Вот. И найӧс ме зэв нимкодь, мый быдӧн рад пырысь кӧсйысьӧсь гижнысӧ. А вот тайӧ мойдъясыс, кодлы тайӧ, коми челядьлы, либӧ и верстьӧяслы, гашкӧ, либӧ тайӧ отсалӧ кыдзкӧ, ну, кытӧд кывсӧ велӧдны ли, сӧвмӧдны ли? Но мӧвпыс менам бара жӧ вӧлі сыын, мый вот шуӧны, мый куим арӧсӧдз пӧ медся бур челядьыдлы вообще кывъяссӧ велӧдны, да, мый, видимо, гуттаперчевӧйджык юр вемыс ли мый ли, ӧдйӧджык ставсӧ, кокниджыка ставсӧ осваивайтны. И вот эмӧсь билингвъяс, да. И, наверно, мӧвпыс вӧлі сыын, медым челядь коми бать-мамлӧн, да, кодъяс карын этшаджык нин ёна сёрнитӧны коми кыв вылын, медым тшӧтш жӧ кылісны коми кывсӧ, мойдъясыс на пиын эмӧсь и роч йӧзкостса. Но меным, например, менам ичӧт дырйи сійӧс комиӧн и мойдлісны, и сы вӧсна чайта, мый и роч челядьлӧн эм сійӧ вот эта синхронизация, да, просто и сійӧ жӧ сёркни, да, репка, коді код бӧрся мый, и ставыс гӧгӧрвоана лоӧ. Вот. Сідз. Но а тэнад, вот тэнад семьяыд быттьӧкӧ, тіян кык кывъя семья, да, тэ коми, верӧсыд роч, и кагаыскӧд сёрнитанныд. Кагаыскӧд, ну, гортын, артмӧ, всё равно ёнджыкасӧ роч кывйыс, дерт, унджык. Дзоля, ёна дзоля дырйиыс быттьӧкӧ коминас лӧсьыдджыка сёрнитіс, а садикад мунӧм бӧрын и кор ёнджык, унджык кутіс кужны сёрнитны, сійӧ, дерт, гӧгӧрвоӧ, кор ме коминас шуа, а частӧджык сійӧ вочавидзӧ рочӧн. Вот. И, дерт, меным окота, медым кужис сёрнитны мам кыв вылын. Но сійӧ кывзӧ тайӧ мойдъяссӧ? Кывзӧ, и, ну, вот сійӧ, шуам, синхронизацияыс мунӧ, и бур, мый тайӧ эмӧсь музыкальнӧй, вот, шуам, вставкаыс, руй-руй, сы вӧсна мый кагаыс сейчас заводитӧ напевайтны сійӧс тоже. Ну, то есть, кыдз шуӧ, подсознательно сылы ставыс всё равно закладывайтчӧ, кольӧ. А эм сылӧн кутшӧмкӧ радейтана мойдъяс? Ну вот руй-руйсӧ как раз талун включитіс, но частӧ, да, сійӧ ёна, видимо, сы вӧсна мый сэтӧн частӧ сійӧ повтор руй-руйыс мунӧ, да, и музыкальнӧй сійӧ ёна, ну и мукӧд мойдъяссӧ, кӧвдумӧ, ну, кытӧн вот шыладъясыс, дерт, воӧны сылы сьӧлӧм вылас. Ну да, челядьяслӧн жӧ эм сэтшӧм аслыспӧлӧслун, найӧ вермӧны ӧтикторсӧ, ӧти сійӧсӧ жӧ видзӧдны, ог тӧд, сёысь. Ну да. Сійӧ жӧ мультикъяссӧ и сказкаяссӧ кывзыны. И тані лӧсьыд. Сідз, сідз. А кымын, вот, талунъя лун кежлӧ «Ме сідз гӧгӧрвоа» проектыс помасис? Да, став мойдсӧ, вот ме вӧчи котыр, Контактын группа, кытӧні июль чӧж, ну, в общем, кыдзкӧ, ог нин помнит, кутшӧм кадколастӧн выкладывайті мойдъяссӧ, тӧдмӧді мойдысьяскӧд, кодъяс сійӧ мойдсӧ гижисны. И ставыс 10 мойд. Но нӧшта кык-куим миян сэтӧні содтӧд, сэтшӧм вот ичӧтик мыйкӧ, ичӧтик бонус козин, содтӧд вӧлі ещӧ на гижим. Вот. Ставыс, кыдз шуасны, восьса доступын и позьӧ. Да, да, идея сыын вӧлі, медым тайӧ вӧлі восьса доступын, любӧй морт вермис пырны Контактӧ, либӧ кутшӧмкӧ, ну, нет, Контактын, да, основнӧй мыйкӧ всё-таки сэтӧн. Вот. И личкыны, и... Личкыны и кывзыны, да. Ну, ме просто ачым вот кыдзи морт, коді пӧльзуйтчӧ сійӧ жӧ Контактнас, включита аслам кагалы мыйкӧяс, ме сэні включитала сійӧ альбомъяссӧ, корсяла плейлистъяссӧ. И сідз вӧлі включитала роч аудиосказкаяс, и ӧні нӧшта коми плейлист сэні лоас. Миян кадыс заводитчӧ лэбӧ, и воис реклама кад. Дзик недыр кад кежлӧ янсӧдчылам телевизор видзӧдысьяскӧд. Кольччӧй миянкӧд. Ми бара веськыд эфирынӧсь. Казьтышта, миян сёрниӧ позьӧ пырӧдчыны, эм WhatsApp номер экран вылын, эм Контактын QR-код, кыдзи миянкӧд йитчыны Контактын, да, позьӧ аддзыны «Юрганлысь» группасӧ, миян сьӧлӧм эфир, гижны кутшӧмкӧ юалӧмъяс, комментарийяс, гашкӧ, кӧсъянныд юавны мыйкӧ аудиомойдъяс йылысь, кыдзи аддзыны да мый, гашкӧ, асьныд кӧсъянныд мыйкӧ вӧзйыны, гижӧй миянлы. И ме чайта, воис кад, да, висьтавны тайӧ миян чача йылысь, сы вӧсна мый эм миян весиг юалӧм. Александр Чувьюров юасьӧ, кытысь позьӧ ньӧбны татшӧм аканьсӧ. Тайӧ ас кыӧм чача. Чача, да. Сідз, вӧчӧ тайӧс Женя Абибулаева, и торъялӧ тайӧ, дерт, унаӧн кӧнкӧ вӧчӧны татшӧм чачаыс, да, но тайӧ чачаыс торъялӧ сыын, мый талӧн эм гусятор. Тайӧ кужӧ сёрнитны кагуккӧд коми кыв вылын. Женя Абибулаевакӧд ми ёртасим водзынджык на, колӧкӧ, сысянь менам и чужис сэсся водзӧ мӧвпыс, да, мойдъяс, например, татшӧмсӧ гижны. Сы вӧсна мый сійӧ шыӧдчыліс коркӧ гижны сылы вот татшӧм чачаясыслы обращениеяс, быттьӧкӧ счёт, ӧти, кык, куим, медым ичӧт кагукыс ворсіс чачаӧн и велӧдіс счёт, например, коми кыв вылын, кужис чолӧмасьны и коми сьыланкывъяс кывзыны. Тайӧ проект сэсся вӧчӧм бӧрас ме мӧвпышті, мый, ну, меным оз кажитчы, кор кагалы пыр сетан телефон и мед ачыс, например, включитіс. А мукӧддырйиыс колӧ жӧ сійӧс мыйӧнкӧ займитнысӧ. И ме вспомниті, мый миян эм татшӧм муса чача, кодлӧн эм вот музыкальный блок, да, и решиті видлыны, позьӧ сэтчӧ сюйны тайӧ аудиомойдъяссӧ. И зэв бура артмис, и татшӧм чачукӧн позьӧ ещӧ водтӧдны кагатӧ чачаыскӧд да, сійӧ ачыс и мойдыштас, да, коркӧ луннас, например, лиешӧмӧй. Вот. И Женякӧд ми тшӧтш жӧ ёртасим, и любӧй морт, коді кӧсъяс кыӧдны Женя дорын чачаяс, вермас дон босьттӧг, да, бонусӧн, козинӧн аслыс шедӧдны татшӧм мойдъяс. Петкӧдлам. Да, петкӧдлам пытшкӧссӧ или мед прӧвӧй мойдас? Да, мойдыштас мед. Сейчас колӧ кужны на. Маша да ош. Ух ты, кылӧ оз. Да, микрофон. Микрофон. Олісны-вылісны дед да баб. Налӧн вӧлі внучка Маша. Мӧдӧдчисны ӧтчыд сылӧн подругаясыс вӧрӧ, тшакла да вотӧсла. Мойдӧ Андрей Панешников, народный артист Коми Республикаын. И вот тані пытшкӧсас татшӧм блок. Лэдзлӧй менӧ вӧрӧ подругаяскӧд. Кодӧ позьӧ вот сюйны, как перезаливка, перепрошивка. Вот, и сэтӧн мойдъяс. Да, и интересно, вот татшӧм чачаяссӧ жӧ вузалӧны, и кутшӧмкӧ небыд игрушкаяс, кӧні сэні морӧсас личкан, сійӧ горзӧ либӧ сэні «I love you» или «Я люблю тебя», либӧ сэтшӧм, да, а тані быдса мойд, абу ӧтик. Да, быдса мойд, абу ӧтик. Некымын мойд. Да, некымын мойд татчӧ тӧрӧ. Зэв, чайта, мый тайӧ Женялӧн бур мӧвпыс, да, сы вӧсна мый некодлӧн татшӧм чачаясыс, комиӧн сёрнитысь тем более, абуӧсь, и тайӧ эксклюзив, шуны колӧ. Ну да, эксклюзив. Ага. Миян эмӧсь комментарийяс. Антон Костромин гижӧ: «Руй — тайӧ артмӧ образ мортлӧн, коді вӧчӧ уджсӧ надзӧн да тэрмасьтӧг, но ставсӧ удитӧ». Шуӧны ӧд: тэрмасьны колӧ тэрмасьтӧг. Ме сэтшӧм эг на кывлы кывтечас, тэрмасьны колӧ тэрмасьтӧг. Да. Сёрни кузя весиг тайӧ абу кывтечас. Сы вӧсна мый уджыд сэки артмӧ бурджыка да ӧдйӧджык. Но тайӧ... Но ичӧт кага тайӧс, дерт, оз тӧд. Да, тайӧ и думайтӧ, код жӧ сійӧ, да. Руйыс, да, ме помнита жӧ, ме ичӧт дырйи. Мый тайӧ руйыс? Да, тайӧ быдса Антон вӧзйӧ миян шуӧмкӧ исследовательскӧй удж нин вӧчны. Тайӧ зэв интереснӧ, фольклористъяслӧн, да, гашкӧ, эм кутшӧмкӧ уджъяс, кодъяс руйыс. Кодъяс туялӧны. Надзмӧд мортсӧ. И нӧшта эм, Ӧльӧш Рассыхаев миян гижӧ: «Комиӧн век и быдлаын колӧ кагаыдкӧд сёрнитны, сэки и кутас комиӧн сёрнитны, а оз сӧмын гӧгӧрвоны. А рочнад сійӧ сідз-тадз велалас гортад, садикад, школаад, ывлаын и мукӧдлаын». Ме ог тӧд, мый тадзи шуны, дерт, ме соглас. Ну, да, да, сійӧ тай любӧй кыв, шуӧны, мый языковая среда, да, кыв пиас сӧмын. Да, ме виччыся, кор Света Макарова восьтас коми садик. Да, Света нӧшта ӧти грант восьтас и восьтас садик. Ставыс виччысьӧны. Зэв ыджыд ответственность Света аслас кӧсйӧ. Ми отсалам ковмас кӧ. Ага. Но ми нӧшта дасьтім кык ролик мойдъясӧн. Да, и режиссёрӧс кора пуктыны. Олісны-вылісны дед да баб. Налӧн вӧлі кӧнтусь сера курӧг. Вайис сійӧ кольк, да эз прӧстӧйӧс, зарниӧс. Кучкаліс, кучкаліс дед, жугӧдны вын эз шед. Жугӧдны кӧсйис баб, но сійӧ вӧлі слаб. Котӧртіс шыр, муртса инмис бӧжыс, кольк усис да и пась муніс, жугаліс. Тайӧ коді мойдӧ? Тайӧ Александр Канев, миян театрын ворсысь. Ме эськӧ гӧлӧс сертиыс эг и казяв. Ну, вермас лоны. Вермас лоны сідз. Мыйлакӧ, да, кажитчӧ, ми кывзім тэнсьыд аудиосказкаяссӧ, и мыйлакӧ мен кажитчис, мый уналӧн гӧлӧсыс сцена вылын и тані зэв ёна торъялӧ. Но сы вӧсна мый сцена вылад подача всё-таки мӧд, сцена вылын звуктӧ колӧ ылӧ ыстыны, да? А кор микрофон матын, наверно, дерт, неуна мӧд ногӧнджык Лӧня сёрнитӧ, лӧня и мӧдджык тембр вообще. Чайта сідз, да. Вот сёрнитны кӧ аудио, да, аудиосказка, аудиокнига, да, йылысь. Тайӧ зэв сэтшӧм популярнӧй формат ӧні, сы вӧсна мый йӧзыс ӧні ставӧн кытчӧкӧ котӧртӧны, да, некодлы некор сэні лыддьысьны, пукавны, да, войын кӧ сӧмын. И йӧзыс зэв унаӧн кывзӧны. Аудиокнигаяс, ыджыд романъяс, сэні «Война и мир», сэні ог помнит, кымын час мунӧ, да? И шуам, менам тшӧтш телефонын приложение, ме вӧчи Патефон, сійӧ платнӧй приложение, но сэні овлӧны скидкаяс. Вот. И позьӧ кывзыны наушникӧн, мунан удж вылӧ, нӧшта кытчӧкӧ, и ме кывза сідзи книгаяс. Ме тадзи кывза Литрес, кстати, колӧкӧ кодкӧ оз тӧд, тайӧ бесплатнӧ, позьӧ, но сэтӧн, дерт, мукӧд книгаяссӧ колӧ виччысьны, библиотека пыр кӧ сэтчӧ пырӧдчыны, абонемент вӧчны. Да, тоже зэв. Да, ӧнія кадыс сэтшӧм. Да, и мукӧд, вот тайӧ мукӧд книгасьыс, мукӧд небӧгсьыс, артистлӧн лыддьӧм сертиыс, гӧлӧс сертиыс, тембр, темп, и сідз водзӧ, мукӧдыс кӧ шуасны, збыль тайӧ удовольствие кывзынысӧ. Тэнад эм кутшӧмкӧ мӧвп, гашкӧ, тайӧ аудиомойдъяссӧ сюйны кутшӧмкӧ платформа? Платформа. Миян, ме коркӧ сёрнитлі гожӧмнас на Инесса Орёлкӧд. Сійӧ йитліс менӧ Семён Ванюта, Изьваса кодкӧ, кыдз ме гӧгӧрвоа. Музыкант. Да, вот сійӧ Apple Music, да, кытчӧкӧ выкладывайтӧ. Ми сыкӧд паным сёрни, но кыдзкӧ ми эг дзик ӧта-мӧдӧс, видимо, гӧгӧрвоӧй, и пока тайӧ неуна сувтіс. Но вермас лоны, мый вермас лоны кутшӧмкӧ приложениеясӧн. Да, мый позяс кутшӧмкӧ приложениеясӧн тайӧс босьтны, да, ми водзӧ нуӧдны на кутам та кузя уджсӧ. Ага. Но вӧлі эськӧ классно. Ну да, да. Сы вӧсна мый оз ставыс вӧдитчыны, ну, контактӧн, да, абу ставыслӧн сійӧ эм, а тадзи тэ кӧ пырин, ну, шуам, поисковик, и сразу, да, петіс. Да, аудиосказки, да, и тэнад сійӧ петіс, кӧнкӧ вӧзйис кутшӧмкӧ платформаяс вылын, кутшӧмкӧ сайтъяс вылын. Сійӧ вӧлі эськӧ зэв интереснӧ. Сійӧ вӧлі паськӧдіс аудиториясӧ. Сідз, дерт. И унджыкӧн кылісны. Но а мый йӧзыс гижисны, вот тэ йӧзӧдалін сійӧс, аудиомойдъяссӧ гожӧмнас, да? Да. И кутшӧм воча кывйыс вӧлі? А, воча кывйыс. Дерт, уна бур кыв вӧлі, да, и мый садикъясын пондісны, меным окота вӧлі, мед садикъясын пондісны тайӧс кывзыны, кутісны гижны, кутшӧмкӧ библиотекаын мероприятие вылын кывзӧмаӧсь. Но вӧліны сэтшӧм гижӧдъяс, быттьӧ, а мыйла роч йӧзкостса мойдъяс тэ висьталан. Но кутшӧмкӧ сэтшӧм, но... Сійӧ «Маша и Медведь», да? Сійӧ «Маша и Медведь», сійӧ жӧ «Сёркни», сійӧ жӧ «Кӧвдум», сійӧ став роч йӧзкостса. Но менам воча кывйыс вӧлі сійӧ жӧ, мый ме уже шулі нин, мый менам ичӧт дырйи меным тайӧс мойдлісны комиӧн. И чайта, мый бур нӧшта и сыын, мый синхронизацияыс вот сійӧ лоӧ, код йылысь ме висьтала. Ну, то есть кага кутас гӧгӧрвоны, мый рочнас «руч» сійӧ «лиса», а коминас «руч», да, и мӧдарӧ. Да, да, сы вӧсна мый кор ми тайӧс курӧг йывсьыс, Сера курӧг. Да, сера курӧг йывсьыс мойдсӧ дасьтім эфир кежлас, и режиссёр миян роч кывъя, ме гӧгӧрвои, кутшӧм тайӧ мойд, да, баба там бил, деда бил. Вот, вот, ас ме, да, да, да. Мый даже роч челядь вермасны кывзыны и гӧгӧрвоны, да, а при этом и коми кывсӧ кывзыны. И весиг челядьыс сійӧс гӧгӧрвоӧ. Дерт, чайта, да. Ага, зэв интереснӧ, да? А эмӧсь водзӧ вылӧ кутшӧмкӧ, да, планъяс та серти? Гашкӧ, мыйкӧ кӧсъян нӧшта вӧчны тайӧ жӧ форматын? Тайӧ жӧ форматын, аудиоформатын? Да, аудиомойдъяс, гашкӧ, висьтъяс, октад. Но так уже кутшӧм, пока водзӧсӧ эг на мӧвпавлы, но чайта, да, лоӧны кутшӧмкӧ нӧшта на уджъяс, кодъяс кутшӧмкӧ мӧд боксянь, колӧкӧ, тэ регыд тӧдмалан. А мый нӧшта. Дерт, унатор окота, вот именно татшӧм челядьыслы кӧ направление сейчас вӧчны. Дерт, окота и коми мультикъяс вӧчны. Ассьыным, да, сійӧ жӧ мыйкӧ кутшӧмкӧ потешкияс да мый да анимацияӧн вӧчны. Но тайӧс ми нинӧм ог куж, и та вылӧ колӧ команда и мӧвпъяс. Но кыдз тай шуӧны, да, любой проект колӧ чужтыны. Ага, юрын медводз. Да, да, да. И, наверное, пока ме мыйкӧ сэтӧн, это, карана. Вӧчсьӧны. Сформулируйтнысӧ пока эг на куж. Но медводз, гашкӧ, тайӧ проектсӧ колӧ кыдзкӧ, да, паськӧдны. Ну да. Кыдз шуӧны, мӧд платформаяслы. Гашкӧ, эмӧсь йӧз, кодъяс миянӧс видзӧдӧны и дасьӧсь кыдзкӧ отсавны ли мый. Тайӧ вӧлі эськӧ зэв бур. Сы вӧсна тадзи ми отсалам, да, ог сӧмын Ангелиналы паськӧдны ассьыс уджсӧ, но отсалам и уна коми йӧзлы, коми челядьлы, да. Да, сідз. Чайта, сідз. Да. Аттьӧ, Ангелина, ме чайта, сэні миян студия сайын, да, тэнад нылыд виччысьӧ нин, кор тэ петан и кор тэ сылы ваян мича чачасӧ, тигрулясӧ. Да, сиа тэныд унджык интереснӧй татшӧм проект пӧртны олӧмӧ, сы вӧсна мый тайӧ абу сӧмын интереснӧ, тайӧ зэв бур и полезнӧ. Аттьӧ, кӧсъя шуны зэв ыджыд аттьӧ, и кӧсъя шуны, волывлӧй миян театрӧ, дерт, миян театр аслас крышаыс пока абу, да, ветлам сэтчӧ-татчӧ, но видзӧдӧй миянӧс контакт листбокын сідзжӧ, волывлӧй, миян регыд лоӧ премьера кӧч тӧлысь 17-ӧд лунӧ, да, «Вем вежысьяс». Так что Да, миян воліс Семён Горчаков. Воліс, воча кыв вылӧ, да, висьталіс та йылысь, йӧзыс тӧдӧны ӧні. Эг удитӧ театр йылысь сёрнитны, ме чайта, тайӧ бара лоӧ помка волыны миян студия. Аттьӧ, Ангелина. Аттьӧ. Но телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, сёрнитім шылада-драма театрын ворсысь Ангелина Смирновакӧд, сёрнитім, дерт, аудиомойдъяс йылысь, мӧдысь сёрнитам театр йылысь. Став бурсӧ, видзаасьныдтӧ.